الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله، حسبي الله ونعم الوكيل. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك يا رب. يا رب تلطف فينا يا رب. حسبي الله ونعم الوكيل. العناية بدون أي دكتور أو طاقم طبي.